Un numar de Patrie dal Friûl, mandi a Dree Venier, che al è il diretôr, cemût che lu clamavin une volte. Bundì, benvignût. Bundì a ducj. Duncje, ecco, si tabae propite di sens di apartignince a un popul, l'editoriâl al è stât scrit di Markus Maurmair, però ce che al lasse cussì, al è ancje propite le lint furlane, la uniche pussibilitât, si dîs, al è il riviel dai furlans, però tancj a disin che i furlans no son bogns di fâ dai riviei. Beh, ovviamenti si fevele di un riviel democratic, insome. E cuindi si fevele di elezions, in particolâr di no stâ a votâ simpri chei e magari di rivâ a votâ ancje plui dongje di nô, parcè che chei altris ormai a àn dimostrât in plen di no vê funzionât, insome, cuindi no esistin riviei dome violents, insome, ma a son ancje altris pussibilitâts. Bisugne dî che in efiets ancje chestis altris pussibilitâts i furlans no àn mai dimostrât tant. Beh, alc al è stât, ma al è lontan tal timp, ecco. Al è stât alc ancje dopo, al è stât un pôc platât, però ca e là piçulis robis ancje tai ultins 150 agns a son stadis, ecco, a mût lôr. Ancje Osico Austrie al jere un riviel, le universitât, il Cosean dal nome, ancje ce che al è sucedût a Sarzete, a son tantis piçulis, il post-taramot, le ocupazions, ad esempli, de RAI a Triest, cioè, a son stadis dai microriviei. Disìn che cualchi volte al è stât, cumò però al è necessari magari seguî ancje un pôc l'esempli catalan che vualtris o tornais a citâ in chest gnûf numar. Sì, tra l'altri, une robe des mil robis che si puedin dî de cuistion catalane, a mi in particolâr mi plâs la non violence, che e je ancje la cuasi normalitât di un popul che al domande democrazie, e ancje chest leader Puigdemont, che nol è un, beh, no vuei fevelâ masse mâl di lui, insome, no mi samee un cûr di leon, però mi plâs che al è un, disìn, ancje normâl, no? E si è a cjâf di une rivoluzion. Però une robe interessante, une vere interessante, dopo si pues dî ancje mil robis. E cussì mi coleghi a cheste robe ca, insome, si pues fâ ancje rivoluzions cence violence, informant e votant, lant a votâ. Beh, chest al è impuartant, specialmentri in chest periodi dulà che ancje i furlans in gjenerâl, ce che al è sot il Stât talian, no crodin plui te politiche. Te realtât forsit e sarès di tornâ a chest. Sì, mi domandi se no crodin a politiche, dopo a van a votâ un so contrari, so spieli che e je l'antipolitiche, lì che no viôt sigûr robis in particolâr buinis pai furlans. Al sarès ore che i furlans a tacassin a votâ par lôr, insome, come che a fasin chei altris, Spagne. Jo o speri che a disessin la lôr valutazion. Sì, parcè che dî no e vonde a la politiche nol risolf nuie. Bisugnarès ancje un pôc interessâsi di viodi se a vegnin fûr robis gnovis, insome, che a puedin fâ plui l'interès dal nestri popul, l'interès dal Ecco, e dopo, e ca, ad esempli, si fevele, al è un focus interessant di Pieri Cjargnelut sul tai des provinciis. Lui al à sintût ancje dute une schirie di vôs di ancjemò atuâi presidents e ancje di ex. Sì, esatamentri. L'ocasion e je stade propite de sieradure uficiâl de provincie di Gurize e de provincie di Pordenon, chê di Udin e sarà fate in avrîl e cuindi o vin sintût, insome, l'ultin president di Pordenon, il president di cumò di Udin, che al è ancjemò atîf, Fontanini, su chestis riformis, insome, cuindi lôr no son tant d'acuardi. O imagjini di no. E tra l'altri, ca ancje tal scrit di Markus Maurmair si fevele ancje di ce che al è sucedût cun le provincie di Pordenon, cualchi inassù de provincie di Pordenon, e al fevele propite di dignitât dai varis teritoris dal Friûl. Sì, esat, disìn che forsit di dutis chestis riformis, secondo me, forsit no à plasût di plui, insome. No vin fevelât dal editoriâl, mi plaseve vê Markus Maurmair, parcè che al è cuindi di Voleson, cuindi nus puartave une vision de bande, disìn, dal Friûl ocidentâl. Pensi che cualchi volte si masse, cioè, masse lis robis cui voi di int di ca dal Friûl, provincie di Udin, magari ancje di Gurize, che in part e je tacade. E cuindi lui al à fat cualchi considerazion interessante e ancje cualchi considerazion che mi à colpît, fra cui chê che tu disis tu, insome, che la provincie di Pordenon e rispietave une certe esigjence di rapresentance. Dopo, secondo me, e à fat tancj erôrs, insome. Però Sì, ancje Ancje la situazion gnove e che risulti. Sì, ancje parcè che da spes si distacave forsit in maniere nete, ma il teritori de provincie di Pordenon nol jere tantes voltes d'acuardi di chê che e jere, ad esempli ancje e jere cheste voie di fâ contraposizion cun Udin, che ad esempli a San Vît, a Spilimberc, a Manià, propit no ur interessave, no ur pocave. Eco. Sì, e dopo une contraposizion forsit de citât, disìn, capitâl de provincie rispiet al teritori, insome. E chestes a son simpri pericoloses, chestis stories. Eco, cuindi dopo a son ancje doi corots, le vês titolât in memorie, doi personaçs che a son vignûts a mancjâ, Pierluigi Cappello, il poete, Luciano Lonazzi, propit te pop art furlane, disìn, che o vês dite justementri. Sì, al è sucedude cheste robe par ducj i doi, cuant che ormai o vevin sierât il numar prime, cuindi o ai cjapât l'ocasion dal numar di novembar par disasi di lôr. Ma nol è mâl, insome, parcè che cuant che al sucêt des robis si passe dai trê dîs a riguardâ ce che al è sucedût a la persone che no sa la sa. No mi displâs che cumò, no, 15 dîs dopo a tornin fûr, insome, cuntun riguart di chei doi capis. Eco, dopo i cognons dal Friûl, al è interessant chest spazi de Patrie dal Friûl, e parcè che o vês cirût propit te cinc cognons di divignince gjermaniche, e al è di dî che a son cognons che si cjatin un pôc dapardut, ma da spes in di chei câs si cjatin ad esempli dal Friûl orientâl. Sì, disìn che il zûc nol jere nome di cinc cognons di divignince gjermaniche, no? Ma che no someassin di divignince gjermaniche, parcè che come Sneidero al è facil pensâ che al ven di Schneider, no? Però Bulfon, Bulfone, Bulfoni, no si pensarès. Eh no. Bussa par me al è un cognon furlanon. Fleck al è ancje un di chei biei che a son onomatopeis che o vin par furlan, e cuindi disìn che il zûc al è stât chest, fâ spiegâ che cualchi cognon che al è furlan parcè che ormai al è radicât di secui, al ven di une altre. Eh beh, al è biele ancje cheste. Dopo, ce nus segnalitu in chest gnûf numar de Patrie dal Friûl? Jo o lei simpri cun grant interès i scrits di Igor Londero, ad esempli. Sì, Igor Londero, beh, Londero nus fâs sù une rubriche lì che lui cumò i è capitât di fâ l'operadôr intun centri par imigrâts e nus conte la sô esperience. A part che Igor al scrîf verementri, verementri ben, al è un plasê leilu. Mi plasarès vê chestis rubrichis che e je stade particolarmentri induvinade, parcè che al di là dai discors, dai judizis, ecetare, e fevele di un che al fâs cheste esperience. E soredut, une robe impuartante e je che a travers di cheste esperience che lui al à di fâ vivi i imigrâts tal nestri teritori, al à di spiegâlu a chei imigrâts ca. E ancje lui al fâs il puint di ce che al è chest teritori, cioè i covente fâ tornâ a pensâ propit ancje aes nestris lidrîs. No, no, e je vere, ancje parcè che cuant che tu âs di cirî di... Al è come cuant che al è un che ti ven a cjatâ, un ospit, no? E nome in chê volte tu vâs ator a mostrâi lis robis e tu i contis lis robis che a son, che magari no ti capite spes. Cun chê tu ripassis dute la tô, disìn, storie, dut ce che al è tal to mont, insome. Eh no, e je une robe interessante, parcè che tu tornis a discuvierzi praticamentri ancje te stes, cuant che tu parlis. Sì. Son puescj là che magari no tu vâs di secui, ancje museus che tu lavis di frut, magari tu vâs a viodi un museu di une citât grande, ma no tu pensis, ad esempli, a la sioretât che tu âs. Eco, ti oblee a metiti in zûc, che chest al è il biel des robis che al scrîf. Sì, eco, tra l'altri tu sês cussient di chestis robis, parcè che la vere crisi rispiet al forest che ti ven e je che tu sês dislidrisât, parcè che tu no tu âs plui nuie di mostrâi, no tu âs nuie di metilu dentri tal to teritori, e li e ven fûr la tô vere pôre. Parcè che o vin pôre dal migrâ? Eh, propit, ma... no vin plui nuie, o sin dislidrisâts, no, par prin. Eco, ancje par une robe un grum semplice, tu tabais di adatâsi a leis, a situazions e dut il rest, tu tabais simpri di chei altris, ma magari ancje tu no tu sês tant coerent. O sint tancj che a tabain di lidrîs cristianis, ma disìn che fa, no ju viôt tant cristianons, eco, no nome te vite, ma ancje, ad esempli, tes critichis magari centris di preiere dai islamics, che no son l'uniche componente, o vorès ricuardâ, che e je chi di nô, ancje se e je chê che e fâs plui scjas, però a stes timp no ju viôt là lôr in glesie par, par vê, eco, chê personalitât, ad esempli, che a disin, eco, o viôt tante int che... Ma infat il probleme al è là che al ven fûr, parcè che la int no va plui in glesie. E cuindi viodi un che al va in glesie di une altre glesie, li ti met verementri in crisi. Eh. Parcè che no sarès un probleme se 10 li lôr rispiet ai 100 che tu sês tu, no? E ma in glesie tu 100 di vualtris o lais in glesie. Cuindi tu disis, al è un probleme nestri di scjarse consapevolece ancje di chei che a son lis nestris lidrîs, eco, e tabain tant, ma e tabain sostanzialmentri, fasìn vonde pôc. E vin pôre, eco. Jo no sai se al è un probleme nestri, lôr, ca, là, eccetera. Comunque, la crisi ti ven fûr par chel motîf li, cuant che tu no tu sês sigûr di te. Ah beh, sigurementri, su chest o soi dal dut dacuardi, Dree. Eco, cuindi ancje la Patrie dal Friûl, che ancje gnovis, tra l'altri, de Europe, de Slovenie, si fevele propit te... Eco, chi e je une robe che ca e je stade fate in maniere un grum plui semplicistiche, si fevele de vierzidure des domeniis propit dai esercizis comerciâi. E la discussion e je rivade adiriture tal Parlament sloven, eco, e ancje biele penze. Sì, difat al è un probleme, sì, al è ben fevelâ chi, beh, tra l'altri un mês fa za si fevelave di plui di cheste robe, insome, chi in Friûl. Eh, ma come interesse une riflession plui grande, ancje parcè che, sì, il Friûl fiscât di centris comerciâi, il Friûl. Il Friûl che al confine cu la Austrie, che tu figuriti se in Austrie e tegnin viert dopo des sîs, no? E pûr e vivin ben. Chi al samee che se une robe no sta vierte 24 ore su 24, no tu rivis a mangjâ. Eh, no, al è che tu ti usis a cheste, cioè, al è inutil magari fevelâ di chei altris, però tu ti usis a chest tipo di situazions. Dopo tu âs di sfuarçâti par sei un ninin plui, eco, chest ancje te Belgjiche, eco, là che o soi stât di resint, compagn, cioè, al è dut serât a une certe ore, quindi, sì. Sì, no, secont me al è impuartant fevelâ di chei altris, parcè che, insome, cualchidun pal so interès nus fevele cussì che bisugne stâ vierts simpri e nus presente il model di New York, la citât che e je simpri vierte. Eh, però, insome, a son altris modei che no mi pâr che si vîf mâl, che a disin altris robis, quindi sì. Si dedichin a altris robis. Impuartant che viodi, tra l'altri, modei che a son plui dongje, insome, di New York, insome, sì. Assolutamente, ecco. La riflession larès fate, insome. Sì, e larès ancje fate, tra l'altri il deputât indipendent che al à presentât la propueste di leç al à un cognon, Čuš, che nol è propit cussì invidant, Andrej Čuš. Sì, lo è. L'avevi notât ancje jo, parcè che nus à mandât la bravissime Jascha Gruden l'articul. Si viôt che i Čuš a son miôr, là. Sì, sì, si viôt che Čuš al è sinonimo, insome, di robis un pelut diferentis, che di nô çus a son propit çus, eco, sì. E and è ator ancje che a tabain avonde. Sint che ti domandi une robe, che o scrîf... A mi? Su la stesse pagjine, no? Sì. Ma tu vevitu sintût dal progjet Tiliaventum? Ce pensistu? Âstu sintût? Ma jo, plui che altri, sintût nomenâ il progjet, parcè dito? Ah, no, domandavi la tô, beh, feeling di ce che al è, disìn, te nestre rubriche di musiche. Jo no lu ai, no ai, o ai sintût juste dai estrats, però e je une robe che, tra l'altri, ogni an e fasin, e chest an a àn fat propit la presentazion, tu sâs, a chi stade, ti dan ancje i claps dal Tiliment, e je stade propit sul Tiliment, parcè che Dayson al vîf propit di chês bandes là, ecco. Sì, sì, beh, spieghìn la robe a cui che nol sa, no? Al è un progjet musicâl une vore particolâr, che al à un sît e si pues lì scoltâ, disìn, chestis musichis ambientâls a teme Tiliment, insome. Mi è plasût une vore, sì, nol è, e je une robe strane, particolâr, ecetera, però ti vierç il panorama, ti vierç i cunfins. Mi è plasût che o vin fevelât di chê robe ca. Eh, ma al fâs robis pitost bielis, Dayson. E dopo, senti, il discors di musiche dificile di scoltâ o di insonorizazions, ma no je nancje une cuestion di studiâsi lis logjichis che i dà daûr, al è di sburtâsi dentri e scoltâ, viodi lis imagjinis, vivi la situazion. E dopo tu capissis, e plui di ce che al somee. Duncje, alore bisugne abonâsi, dreçâ la schene a la Patrie dal Friûl, no? Sì, Dreçe la schene e je il nestri slogan, al è il nestri slogan di chest an, parcè che plan plan, ancje par un che nol è usât a lei par furlan, leint ogni mês almancul la Patrie dal Friûl, dopo e varà cheste sodisfazion e par da bon. Tu ti sintis plui fuart, no sai se tu sês dacuardi. Sì, sì. Sì. Ti sintis plui complet, insome. Sì, no, tu âs chel alc di plui, insome, vin fevelât di identitât, che no je une peraule brute, insome, identitât e je necessari, vin fevelât te zornade di vuê plui voltis, quindi di conseguence al è ancje un sintomo impuartant, che no vuel dî contraposizion, vuel dî sei se stes e no vê tante pôre, cioè, disìn che tu âs dit in viergidure, ecco, cioè, tu... Esat, anzit, forsit tu ti contraponis ancje di mancul a chei altris, parcè che tu stâs miôr tu. Infati, tu stâs par te stes. Drei Venier, la Patrie dal Friûl, lapatriedalfriul.org, par abonâsi, propit par dreçâ la schene, anzit, drecìnle, drecile ancje tu, Ferdinando Passone, ecco, dreçe la schene ancje tu, Drei Venier. Dure, dure, fâi dreçâ chel li. Duncje, le drecin propit ducj, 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 in chest câs, graciis claramentri a Drei Venier, Patrie dal Friûl, disìn che vin dite, noi varìn ocasion di fevelâ propit di chescj argoments ancje tes prossimis zornadis. Grazie, mandi, buine zornade a ducj vualtris de Patrie, mandi. Mandi. Sierìn chi chest nestri cantin di Ator ator.